Marçau, adiu. Adiu. Alavetz, lo lemosin Marçau que viu a Tolosa, nos fa de camisetas d'un pauc de tot escantilh. MXL, es una marca lemosina de camiseta? L'idèia èra de ne'n far una marca lemosina de chamisons fa un brave temps, au moment que dessenhèi la far, èra 1996, que m'èra passat per la tieta d'aver una linha de vestits, de montrar lo país, en dire, en escran, e de metre en davant que sèm de queu país, ne sèm fièrs, avèm enveja de o montrar e de contar coma quela part de çò que sèm nautres. Dempuèi, i a agut una evolucion que i a quauques modèls que son estats sortits signats MXL, que son demorats dins mai l'enveja de sortir un deliri, sortir una idèia basada, presa de dins l'ambient qu'avèm aquí au país, de l'ambient festejaire, l'ambient militant tanben, e per contra son qu'es pas vertadièrament una marca, qu'es una signatura, qu'a evoluït de vers una signatura de composicion de visuau inspirada de çò que se tròba au país. Alors, trabalhas dins de boticas, trabalhas per internet, trabalhas tanben sus comanda, coma trabalhas? Alors, mai que mai sus comanda, perque i a de modèls que son pas sortits dins deguna seria, qu'es mai per se far plaser de dire, enveja d'aver queu visuau sus un chamison, lo pòde prepausar e se pòt comandar d'aver lo parier. Trabalhe mai que mai en presentar aquò sus lo site internet, mxl87.com, e de prepausar dins, ben, dins queu site mon trabalh per la creacion de visuau que son sus lo chamison e la creacion de visuau a la demanda per quauqu'un qu'auriá besonh d'una compaginacion, d'un site internet, d'un vestissatge internet, e qu'es l'evolucion qu'a segut quela idèia de MXL87. I a 10 ans, o gaireben, l'idèia èra de far daus vestits. Aura, vese que tot lo monde fai daus vestits, bon, i a daus vestits de prepausar, solide, qu'existís, mas qu'es mai que mai una signatura per un trabalh grafic. Definisse MXL87 coma un talhièr de creacion grafica. Donc, i a, si soi una entrepresa o si soi una associacion, per exemple, sèm darrèr una crotz de la Calandreta, pòdi anar daissar un messatge aquí sus lo site internet, nos tornarà dire lo corrièl que cal contactar, o lo site internet, e en donar tres idèias, tu fas una prepausicion. Completament. Ieu vòle metre en plaça aquí un reflèx de n'aquò qu'es lo, ben, lo tipe que pòt far la compaginacion, que pòt far la realizacion grafica de qualitat per aver una comunicacion basada sus l'estetica dau país e fornida per de la entrepresa, de la associacion que son que son en occitan e que vòlen far lor comunicacion en occitan. Aquí sès a l'Estivada, es un trabalh comercial que fas a l'Estivada o sès a l'Estivada perque es un luòc que tot occitanista deu èstre? Alèra, bon, que sovent la responsa segonda que ven, perque i a una mena de situacion incontornabla de l'Estivada. Li sei aquí per mon plaser, primièr, perque i coneisse dau monde, perque i torne crosar de la gent que vese pas d'un autre biais, e per far conéisser mon trabalh tanben a l'encòp. L'an passat, i a de gent que son passats per l'espaci MXL qu'a pogut balhar d'autras realizacions que se pòden trapar sus lo site aura. I a agut de realizacions dempuèi la debuta de l'annada que son degudas a queu trabalh de raseu que se fai aquí dins d'eveniments coma l'Estivada. Après, dirai, i auriá mejan de trabalh de la gent de pertot dins lo país, en d'autres endreits, li seriá tanben. L'avantatge de Rodés, qu'es que se pòt trapar aquí tant de gent de l'extremitat oèst que èst. I a la gent de Valada e lo quite Biarnés que son au mème endrech au mème moment. Qu'es quò que m'interèssa de poder trobar e, ben, de ne far part, ieu tanben, que soi completament nordista, d'èsser aquí coma lo demai de la familha.